А кӹзӹт пыреннӓ Кулаково лыдмы пӧртӹшкӹ. Галина Алексеевна тиштӓкен пӓшӓлӓ. Изиш шайышталда мӓлӓннӓ, тачы ма гишӓн келесӹнедӓ? Мӓмнӓн библиотекыштына улы шукы книгӓ, но лӹмӹнок анжыктымы шоэш тӓлӓндӓ теве техень книгӓвлӓм, кыдым сирен Валериан Александрович Зубков. Тидӹ мӓмнӓн Кулаково кымдемӹштӹ, шачынжы Кулаково вел Марья солаэш. И лачокат ти краевед, историк, писатель манаш лиэш ти эдемӹм. Тӹдӹ Марья солаэш шачын, седӹндоно мӓ тидӹм Марья солан эргӹжӹ манына. Мӓмнӓн библиотекыштына улы стенд, кыды маналтеш тенгеок «Марья солан эргӹжӹ», кышты мӓ кӹтӹкӹн келесеннӓ Валериан Александрович Зубков гишӓн. А техень книгӓвлӓжӹ: пӹтӓриш книгӓжӹ ылеш «Марья солан историжӹ», вес книгӓм вара сирен «Люди и судьбы», эче улы техень книгӓвлӓжӹ: «Деревенька моя», «Мондыдымы ивлӓ», «Ӓшӹндӓрем эртӹш ивлӓм» и «Краеведӹн шайыштмашвлӓжӹ». Эче тӹдӹ гишӓн улы теве техень книгӓ, кыдым лыктын Вениамин Ванюшков, сирен «Шылдыран ивлӓ», тиштӹ ти книгӓжӹ посвящённый ылеш Валериан Александрович Зубковлан и 80 и шомы лӹмеш. Валериан Александрович Зубков шачын 4 ноябрьын, тӹдӹлӓн тене теммеш 85 и. Вот, а ӹшке гишӓнжӹ пӓлен нӓлӓш лиэш токыжы кемӹкӹ. Ӓлдӓ токыжы кен анженӓ. Айда токыжы кен анженӓ. Пуры кечӹ, кырык мары халык! Мӓ тачы ылына Кулаково солашты дӓ хыналаш толынна Валериан Александрович Зубков докы. Тӹдӹ краевед, писатель ылеш, таманяр книгӓм сирен. Изиш мӓлӓннӓ кӹтӹкӹнрӓк шайышт пуда ӹшке гишӓндӓ, махань солашты шачында, махань ин, маняр книгӓм сирендӓ. Мӹнь шачынам Марья солашты, рушлажы деревня Сарамбаево. Истори, кыце, малын Марья сола Сарамбаево лин, тӹдӹм книгӓшток улы, тӹдӹм шукы шайыштмыла. Ти сек пӹтӓриш книгӓдӓ ылеш, ане? Да. Пӹтӓриок мӹньӹ мазар книгӓм лыктынам, книгӓ гишӓн шайыштам, книгӓвлӓ гишӓн. Цилӓжӹ мӹньӹ шӹм книгӓм сиренӓм. Пӹтӓриш началыжым мӹньӹ книгӓм сирӓш тумайыделам. День деревньӹм ӹштӹмӹ годым мӹнь манам, тети альбомым ӹштем. Альбомым ӹштем, чтобы, может быть, керӓл лиэш иктӓжлӓн. Теве тидӹ мӹньӹн томаэм. Кӹзӹт тошты ӹлем ныр, тидӹ тиштӓкен турим шӹнденнӓ. Вот тидӹ тошты ӹлемӹштӹ. А малын тошты ӹлем? Тошты ӹлем. Тошты ӹлем вӓрӹштӹ пӹтӓри томам шӹнден Сарамбай. Ик томам. Вара, кынам эдемвлӓ толаш тӹнгӓлӹнӹт тӹ солашкы, сола лин, сола кӱшкӹ ванжен. Вот тети альбомышты Сарамбай фамилиян эдемвлӓ, мӹньӹ фотом ӹштенӓм. Тидӹ кӹзӹт Сарамбаев фамилижӹ, эдемжӹ укеӓт. Теве тидӹ Одохи Сарамбаев. Сарамбаев Андрей, шӱмбелвлӓ ылыт. Тидӹ марыжы пӹсӹрмӓн, рушын ылеш. Кӹчӓл кен марыжым шӹргӹшкӹ, шӹргеш марыжы ямын. Вара вӓшлин Сарамбайым, коктын ӹлӓш тӹнгӓлӹнӹт. Седӹндон Сарамбаево маныныт рушлажы, марлажы Марья сола. Тети высший образованиянвлӓ цилӓн. Когон тошты фотографивлӓ, ане? Теве цилӓн. Ужда, шукын вет высший образованиян ик солашток. Теве маняры. Цилӓ. Тидӹ средний специальный образованиянвлӓ. Теве тидӹвлӓ. Тидӹ империалистический война. Монам, кӹчӓл монам фотовлӓм. Каждый томаш пыренӓм. Каждый томаш пыренӓм и постаренӓм фотовлӓм. Вот. Теве тидӹ ранялтын империалистический война годым, лёгкийышкы толын. Теве тидӹ, тети кок шӱмбел гражданский войнашты ямыныт, коленӹт кок шӱмбел. Мӹньӹ веле кӹчӓл монам. Иктӓт пӓлӹделыт, что нинӹ гражданский войнашты участвуенӹт дӓ коленӹт. Вот ӹнде Отечественный война кеӓ, участниквлӓ, колышвлӓ. Ти цилӓ Марья сола? Марья сола гӹцӹн. Цилӓ коленӹт. Дӓ цилӓжӹм моделам фотожым. Список улы теве. Теве Марья солашты 12 тылык ӹдӹрӓмӓш марыде, тетявлӓ ӓтяде кодыныт. Мосолов лӹмӓн колхозын уламшы вольык фермӹжӹ, кыды Волна сола лапышты ылын, кӹзӹт тӹ вӓр Чебоксар ГЭС-ӹн вӹд лӹвӓлнӹ ылеш. Техеньӹ кого ылын ма? Мам тиштӹжӹ, ышкалвлӓм урденӹт? Ышкалвлӓм урденӹт. Ышкалвлӓм, ышкалвлӓм. Ти кыштырак ылынжы, Йолна дон или кого? А самый Волна лӹвӓлнок ылеш. Волна сагаок, ӱлнӹжӹ. Волна лӹвӓлнӹ. Ошкы нер дон ма? Ошкы, вот. Овок ӓнгӹр тӹрӹштӹ ма? А, просто машток, Волна лапышты. Волна лапышты, Волна лапышты. Тӓжӹ участвуендӓ кого вырсышты ма? Уке, уке. Мӹньӹн... Маняр иӓш? Пӹтӓри 39 годын первый класс кенӓм. 39 годын. Война тӹнгӓлмӹ годым третий классышты ылынам. Пиш когон яжон ӓшӹндӓрем война тӹнгӓлмӹм. Кыце войнаш кенӹт, сӓренӹт кого савыцым, парсын савыцым, имним кӹцкенӹт, лентӓвлӓм тышкен шӹнденӹт и мырым мыренӹт. Салымсола покшалнет. Тӹнӓмок ылын ти мырыжы ма? Ой, ти мырын историжӹ эче тагынамок, Чермышал млоец армиш, эче царский машток, царь годымок нӓлӹнӹт армишкӹ. И ти мырым мырен коден. А эче ядмаш, теве попедӓ, савыцым ӓштен толын. Тӹ ти овуца кынам тӹнгӓлӹн ылын? Тӹ ти вырсы годым тӹнгӓлӹн, тӹ ти овуца лӓктӹн? Ада ӓштӹ, ада пӓлӹ? Агыл, тидӹ тагынамшенок техень овуца ылын. Тагынамшенок тыгыргытым сӓкенӹт. Танамок. Ти революци яктеок эче машкы, 25 и служаш вӓрештӹн вет, кеӓш. Вот тоже мырым мырен кенӹт, мам, тыгыргытым сӓкенӹт и мырым мырен кенӹт. Молнамок техень овуца ылын. А малын сӓкен ти тыгыргытжы, мам ӹштӓ? Ма дон кӹлдӓлтеш ти мажы? Ада пӓлӹ? Вот тидӹм ам пӓлӹ. Салымсола вуйыштет лаштат умеш шалгат, и мыретшӹ шӹнзӓвӹдӹм лыктеш. Мӹнят шалгенӓм. Мӹнят шӹнзӓвӹд йогеш. Вот. Цилӓн мӓгӹренӹт. Вот. Вот тенгелӓн ыжатеннӓ молодавлӓм, вара пашкудывлӓм войнашкы. Эче вара эче книгӓвлӓм сирӓш тӹнгӓлнӓм. Кыцелӓн? Эти Идабаев депутатеш айырышашлык ылыт. Токем тольы. Мӹнь манам, вот теве ти альбомем улы. Иктӓ-мам ӹштӓш ак ли, манам. Анжальы. Давай книгӓм лыктына, манеш. Кыцелӓн? Давай, давай. Ма дон? Ксерокс вашт. Теве тидӹм ксерокс вашт ик ӓрняштӹ, теве ужыда, тӹдок ылеш. Цилӓ, ну, яжон агыл лӓктӹн, ну, факт то, что книгӓ лӓктӹн. И шӱденнӓ школышкы народым. Народ пиш когон цилӓн толын. Пӓлӓт, книгӓм пуэнӓ, 100 книгӓм лыктынна. Цилӓжӹ? Цилӓжӹ. Вара мӹньӹн аппетит пырен колтен, кокшы книгӓм сиренӓм. Кӱ, Кубеков Валерий Зиновьевич, тӹнь, манеш, книгӓм сирен кетӓт вет, манеш. Сирӓй колхоз гишӓн, манеш. Путаен анжем, манам. Постареннӓ, когон палшен, кым гӓнӓ Йошкар-Олаш каштынна, когон молодец ылеш. Вот эти книгӓм сиренӓм и лыктынна, «Люди и судьбы». Вара аппетит пырен колтен, ма, школна гишӓн сирӹшӹм. Теве, теве, тетик, мам, тидӹм. Тӓжӹ вет малында школым вуйлатендӓ, Кулакова школым, там. Пӹтӓри ровотаенӓм Усолашты. Педучилище паштек, после армии поступаенӓм педучилищӹшке. Вара пӹтӓрӹмӹкӹ мӹньӹм назначевӹ Юксарский восьмилетний школышкы тымдышеш. Мӹнь тӹнӓм начальный классым веле пӹтӓренӓм, седӹндон трудым тымденӓм. Физкультура, рисовани, пени, нӹлӹтӹм тымденӓм. Пени дон, скрипка дон тымден шакташ. Ик ӓрня тӹштӹ ровотайышым, токына толынам. Ӓтям сусу лин шӹнзӹн: Усолашты местӓ улы, манеш. Мӹнь уже каштынам, манеш. Директор разрешаен, манеш. Ке РОНО-шкы приказлан. Мӹнят сусу лин колтенӓм, ӹнде Кочетков ыльы завроно. Кенӓм Кочетков токы. Кочетков против. Что я буду второй раз писать, что ли, манеш, приказ, манеш. У меня же, манам, старики, отец и мать, манам, рушын. Старики, они же не могут жить, манам. Ну ладно, манеш. И сирен пуш, и Усолашты тымдаш тӹнгӓльӹм. И Забелин токы, Михаил Николаевич токы ӹнде пырышым, мӹнь манам. Вот я обратно вернулся, манам, вот такое дело, манам. Есть место, есть, манеш, директором Красноволжской средней школы. Согласен, манеш? Пришлось согласиться. Согласиться. Худа ылын ма директор лиӓш, вуйлатышы школын? Агыл, тиштӓкен Минеев ылын, уже пенсиш лӓктӹн. Тӹдӹ пенсиш лӓктӹн. Ну, конечно, 601 ученик ылын. 601 ученик. Маняр тӹве мажы ылын? Тидӹ уке ылын, тидӓт уке ылын. Кок смена доно тымденнӓ. Кок смена. Ик здани веле ылын? Кышты тымден? Агыл, основной здани ылын тӹдӹ. Ошы. Ошы, ошы тӹдӹ ылын. Тидӹвлӓм веле, давай будем строить, манеш. И строяш вӓрештӹн. Пренявлӓм Йыл вес сир гӹцӹн, воксеок 5 и кӓнӹделам. Ну, тӹнӓм улы ылынам. Ӹшкеок палшендӓ цилӓ чангаш? Цилӓ строеннӓ, вимӓм ӹштеннӓ. Кок маланат цилӓ и строеннӓ, ӓшӹндӓрем доко, 601 ученик ылын. Кӹзӹт маняр? 100? Кӹзӹт чӹдӹ. Чӹдӹ. Фу, 150 нӓрӹ веле. Вот тӹнӓм пиш мӹньӹ киэм, амалаш ак ли. Малын тишкӹ тольым? Толынам. Больше кышкы кет? И, ну, малын карангынам, тӹдӹ мам шайыш, конфликт ылын, заявленим сирӹшӹм карангаш. Фирсов мӹньӹм... Вуйлатышы гӹцӹн карангында, вара линдӓ тымдышы веле вет? Агыл, вара завуч линӓм. 10 и завучышты ровотаенӓм. Вара пенсиш лӓкмӹ якте просто учительӹштӹ ровотаенӓм. А кӹзӹт Валериан Александрович мӓлӓннӓ ӹшке кид мастарлыкшым анжыкта. Ти кидӹштӹ корзинвлӓ дӓ лӹвӓлнӹжӹ пӧкен шӹнзӓ, цилӓ ӹшкеок кид доно ӹштендӓ вет, ане, сӓвӹ гӹц, уала гӹцӹн. Шайыштал пуэмӓдӓ, кыце ӹштӓш тӹнгӓлӹндӓ, кышец техень шанымаш лӓктӹн? Мӹньӹ изиэм годымок мастерскойышкы корзин плетӓш, пындаш ӹштӓш миэм ыльы. Вот. Ти плетӹмвлӓжӹм ужынам. Ну. Тыменьшӹвлӓмӓт тымдендӓ ӓль уке? Изин-олен мам ӹштенӓм, тенгеок тыменям. А сӓвӹжӹм кышты монда? Сӓвӹм ромы веремӓ конце июля, начале августа, сӓвӹ поспейӓ. Вара вакмыла сӓвӹм. Каваштыжым? Ане, каргыжым. Каргыжым, каргыжым. Каргыжым, каргыжым. Техень пандышкы мам ӹштем, чиктӹмлӓ. И йӹле лиэш. Вот. Вара коштымла. Хоть маняры перегӹ, и ак портялт вакмы сӓвӹ. А ыжар сӓвӹ кошка, больше нимат ӹштен ак керд. Ыжар сӓвӹжӹ доно тури корзинӓм ӹштӓт? Ане, тури корзинӓм ӹштӓт. А теве изиш онгыштыда орден гишӓн шӹдӓ шайышт вет, шӹдӓ шайышт, изиш шайышталмада. Теве тидӹ «За трудовую доблесть». Кӱ годым? Романов годым, Романов мам ӹштен, награждаен. Вара «Ветеран труда», «Ветеран труда», а тагыдыжы. Вара тидӹ молывлӓ юбилейныйвлӓ. Ой-ой, йӓнгем йыла, тыл салымла йыла, тӓнгемӹм ужнежӹ, вӓшлин попынежӹ.